Улаан-Үдэ хотодо 78 наһан дээрэ Оросой Холбооной арадай артист Михаил Гомбоевич Елбонов наһа бараба. Тэрэ 1945-ай октябриин 5-да Буряад-Монголой АССР-эй Хурамхаанай аймагай Угнасай һууринда түрэһэн юм. Михаил Елбонов Ленинградай гүрэнэй театрай, хүгжэмэй болон кинематографиин дээдэ һургуулида һуража, драмын театрай болон киногой зүжэгшэн гэһэн мэргэжэлтэй боложо гараһан юм. 1969 ондо Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряадай академическэ драмын театрта ажаллахаяа ороһон. Тэндэ хүдэлхэ үедөө Михаил Елбонов 100 гаран элдэб янзын рольнуудые гүйсэдхөө. Табан хаануудай роль наадаһан зүжэгшэн гэжэ тэрэ буряад театрай түүхэдэ ороһон юм. Хаан Шарлай ба Булган Дэгэл, Харалтуур хаан, Лир хаан, Гэсэр хаан, Чингис хаан. Тэдэ хэды олон рольнуудые наадабашье, Цырен Шагжинай комедиин барагдашагүй мэхэтэй, һанамгай, хүбэлгэн гэрэй Будамшуугай рольдо хэзээдэшье наадаха дуратайб гэжэ тэрэ өөрынгөө ном соо бэшэһэн байдаг. Театрай репертуарай жэшээтэ дүрэнүүдые бүтээһэн зүжэгшэн Оросой болон Монголой хүндэлэлэй грамотануудаар болон шагналнуудаар нэгэнтэ бэшэ урмашуулагдаһан байдаг. 2005 ондо Михаил Елбонов «Эдир Будамшуу» гэһэн урилдаа үнгэргэжэ, Буряад оронойнгоо аймагуудһаа үхибүүдые хабаадуулһан юм. 2008 онһоо тус урилдаан улас хоорондын зэргэтэй болгогдожо, эндэ Монголой, Хитадай, Буряад ороной, Эрхүү можын, Хальмагай эдир бэлигтэн хабаададаг болоһон. 2009 ондо суута зүжэгшэн Буряадай соёл болон урлалай училищида зүжэгшэнэй студи эмхидхээ. 2014-дэ Байгал далай дээрэ «Будамшуу» гэжэ этнолагерь нээжэ, 2 жэлэй туршада эндэ Улаан-Үдэһөө, Москваһаа, Улаан-Баатарһаа болон Буряад ороной аймагуудһаа үхибүүд амарһан, бэлиг шадабарияа мүльһэн байдаг. 2016 ондо «Будамшуу» гэһэн һургуули-студи эмхидхээ. Эндэ дүршэл ехэтэй багшанарай харгалзалга доро хүүгэд зохёохы шадабарияа дээшэлүүлхэ аргатай болоһон юм. Тус һургуулиин ажаябуулгын хэмжээндэ буряад хэлэндэ багашуулые һургаха талаар хэлэ хүгжөөлгын карточканууд зохёогдожо нэбтэрүүлэгдэнэ. Арадай артистын эдэ бүхы түсэлнүүд буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ, сахилгада шэглүүлэгдэнхэй. Буряад арадай алдар суута хүбүүн, бэлигтэй артист, дуушан Михаил Елбонов тухай дурасхаал манай зүрхэндэ хэтэ мүнхэдөө үлэхөөрөө үлэхэ. Михаил Гомбоевич Елбоновтой хахасалга мартын 24-дэ үглөөнэй 9 сагһаа 11 хахад болотор Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад театрта үнгэрхэ.